U MLA ka thaiñ Ma Comingone Ymbon ha ka 16 tarik Jymmang u la plie paidbah ïa ka jingkieng ïaid kjat kaba tip kum ka Pedestrian Suspension Bridge kaba la shna halor ka wah Umiurem kaba ha Lechka Shangpung Pohshnong. Ïa kani ka jingkieng la shna ha ka dor 49,98,700 tyngka lyngba ka District Mineral Fund. U Ma Comingone Ymbon ha ka jingkren u pynpaw ka jingkmen halor ka jinglah ban pyndep ïa kani ka jingkieng ïaid kjat kaban pynsuk ym tang ha ka leit ka wan hynrei ha ka kit ka bah jong ki nongrep khamtam ha ka por slap. Wat la katta u la ong ka jingdon jong kani ka jingkieng ka long ruh shibynta ka jingma da kaba u kyntu ïa ki nongshong shnong ban phikir ïa ki khun ki kti ban lait na kano kano ka jingjia sngewsih ïano ïano hapoh ka shnong ka thaw. U la kren ruh halor ka wah Umiurem kaba dei ka tyllong kaba kongsan tam ïa ki nongshong shnong ka Shangpung naduh ka umbam umdih, ka jingpynïoh um sha ki jaka rep bad ki jingdonkam kiba man ka sngi. U Ma Ymbon u la pynkynmaw ruh ïa ka rai kaba la shim ha ka por ka jinglong waheh shnong jong u kaba la khang pyrshah ba ym bit ban shna ïing 100 mitar harud ka wah halor ka jingthmu ban pynneh pynsah ïa ka wah Umiurem. U Ma Comingone u la ban jur ïa ka jingdonkam ka jingleh khuid khamtam ka jingbret pathar ïa ki plastik. Wat shah ba kani ka wah Umiurem kan kylla long kum ka wah Umkhrah kaba tang ban ïuh kjat ruh ym i nud shuh, la ong u Ma Comingone Ymbon. Ha kani ka sngi u MLA u la pynbna ruh ba la ïoh ïa ka mang tyngka kaba 15 klur na ka bynta ban pynbha pynmiat ïa ka surok Pohshnong bad 25,40,000 tyngka na ka bynta ban thied ka likit ñiut kaba thymmai. Ha ka jingskhiat, ka chnong i da ka chnong ka bun i kieñ tam nga keiñ. Tangwa, nei wai to ka mo du ong iwa man iwa kien tam. Lum Tkut dep chna le, em wai. Kaksang dep chna le, em wai. Nirangna le dep chna le, em wai. Wabung dep chna le, em wai. I le wa wai kini iwa kien tam. Ka chi pynman iwa wai kani to, yow o ne ka dong Lechka man phi, ka kam ha kya. Kani more or less tu ka di phi ki nongchong dong ha kani ka thaw em kam ha. Tæ ka dang tæ nga ong i por, na ka liang yong nga kwah klam khyndiat ha jingto wa kani ka wah Umiurem yong i. I ka kam man katæ, kani ka wah to, ka wah em kam tam i ki nongchong chnong yong ka Shangpung pyllun wa ui. Nga kan mo heipor, u man u heh chnong ha ka tu snem 2000 le. Pynmih i ka wi ka rai ha ka synjuk yong ka dorbar chnong yong i. Wa ong iwa mhoi u chna yung i 100 meter na rot u. Tip phi le wa pynman iwa pynmih ya katæ ka rai. To ka jingthmu yong i to yow pynneh pynsah ya ka ni wah Umiurem, kawa man ka bei, kawa psa i ha waroh ki liang. Na dok umbam umdih, ka kam rep kam riang, ka kam sait, ka kam pynkhut pynpli. Nei di daw, ong ai phi, kani da man ka kam ka bei, kawa psa i. Teka nam tæ nga ong a, ha phi bit phi bit ki nongchong chnong yong i. Sñiaw bha, leh khut. Hawla sa thap phi, chom chwa, sñiaw bha leh khut. Mo ye brak pathar i plastik, mo ye brak pathar iwa, em u lo so kwai. Nang wa, i khon ki ti ha ka pateng yong i, yow man kani ka wah, kawa khut, ka suba, kamwa khut, ka dok nei ka sini. Mo ko la ka kam wah Umkhrah. Kawa tam yow le ki dang le mut de. Tæ ka dang tæ kini ki waroh chong ko ha phi ha nga ka ki nongchong chnong kiwa maya ya kani ka um ko em so dong so pun mo. Tæ na ka liang yong nga sei wi kwah wong. Kani ki ngi ki tak ko wai man tu ski. Ha ka jingskhiat na ka dong hapoh ka jingïalam yong i si, ka nu sien wa ne chem yong nga em kam yow i ki kiat. Bun sien, i nongrep yong i, wa lai rep, chi liang wa stai. Teng teng chai ni liang em jor slap. Hynrei, neta na nang jor slap na prame na pasi. Ka wan nge ni mlai um yu pa. Hap duk dulai ar kan ta la kjat ami, na dok na klek na. Katæ ka ko pynman, wa yow sangsot i ki nongchong chnong yong i. Tæ katdang tæ nga nei ka sngi nga sa pynman na wa yoh i ki waheh ki wasien ko kreh. Dua pok chka tu ka di bla nong hi da dep. Hapoh ka jingyalam yong waheh chnong, hapoh ka jingyalam yong u ma engineer yong i, u ma Sony Rabon. Kini u Sony u design u plan i kini. Tæ katdang tæ nga sa ka wi kwah u ak heini yong phi kini ki kei ban le em ngo, chi pynta man ngo ka jingma. Tæ kyrpad i phi ki nongchong chnong, lane ki nongchong dong, sñiaw bha smen kyntu ya ki khon ki kti yong i. Man na kap kjat ki kini, sñiaw bha ong ki ham ya leh ke, ham ya ku ya hap phi. Lai kjat, pdem kam ka lai kjat dong hi. Rang u lai, pun mih i i jingsñiaw si ha chnong ha thaw. Tæ ko arang kwah pnai phi. Ka kam yoh phi ni surok ko chnong. Da sih bha ko. Da pnai phi da yoh sanction ni. Wa ko pun bha biang i ni surok. Kam ka sanction. Muslim ni da kut tendar ya. Ta ko kut tendar ni nga jan phi urok phi. Da wit bha phi u sih surok. Kam tam ni yu ya kali. Tæ surok le. Hajia skin butok da sih ure, u em sih bha u, nei da wa em kam i u umdi. Umdi le u em kam. Da chna, mana chna i u umdi, hap chna, hap di u surok. Da sih lun u surok. Da ngani ka um le nga jan bo ka jingkylli ha phi ki nongchong chnong, tip da biang um hi mo, biang um hi mo kani. Nga ong i phi, sñiaw da cha ya ba, u thoh lar kam u pynbiang um i phi. Kam ong ngani u he, u klam, ha chwa yong nga. Ye wa yoh phi pynemkam man ka sngi, itæ jooh mylliñ phi ki kam. Ye wa yoh phi mynturan hi pynemkam, itæ toh wa kor tam ma phi ki paidbah nongchong chnong yoh phi. Hynrei i kam ki nongyalam chnong, im jooh kheiñ jooh pait i tæ jingduna yong. Tæ katdang tæ nga ong heini por, na ka liang yong nga, da sñiaw phi ong waheh chnong tu. Ha jingtoh wa khooid ki suba. Katkam wa man katni kita ka kari kit jhep yong i. Ko ong i karbet strok da rim ko. Ni kita yaw da pyrchang i pynyoh biang ka skim ko thied i ka kari kam 25 lak 40 hajar. Nei mynta ka kari wa kit synrum ha chnong thaw ya. Katni dang pynbha, dang pynchna i ka body, dang extend i ka body, toh wan original ko, kajak ka di ka body. Em kamwa extend i ka. Tæ nga khait jan bo ar lai sngi, hadien da wan rah. Waheh chnong, wa ki member chnong, nei mynta ka jingem kam yong phi. Nga kyrpad i phi. Kani ka kari mtyllun ko khlem driver wa ong i phi. Mtyllun ko khlem umpniang. Msuñ ka tayar ko khlem tayar. Em kam, phi kam ki nongchong chnong, u i contribute phi, nei mynta kam pniang, kam driver, ka waroh i liang. Nga jooh chem heipor man hei chnong a. Em pep tu katni. Ki long yung ha chnong thaw. 50 tyngka da e ki u subai, kit synrum. Hynrei u di ong i phi 24 kynta la yoh bai sa bai. U di scrap bam ko wa 24 kynta la yoh bai. Kini ki i waroh. Kiwa pynman i i mem yoh sñiaw suk ong i phi. Katdang tæ kyrpad a khamtam i phi. Ki nongchong chnong iwa em ha kani ka chnong ko ba ya yong. Sñiaw bha support, sñiaw bha ei ka contribution yong phi. Nei mynta wa kani ka kari le yoh man ko, tyllun yoh man ko, wa lai bai. Khnang wa ka chnong ka thaw yoh man ko, ko suba. Nga mem kwah de u klam chibun re. Ei wa kani ka jingwai, kani ka jingkieñ nei ka sngi. U man ko, ko sa kynmaw. Tæ katdang tæ nga ong i por na ka liang nga sa kajak dang ni kwah wat. I jur bha ka jingya bichni ya phi hun ya phi. Khnang wa ku ka chnong ka thaw. Khnang wa yoh ku ka long yung long sem i. Ton man i kiwa ya tylli. Ton man i kiwa ya chan ka liang, ya chroh ka liang i wi. Pyndoh ka ka bichni ki wi hun. Khnang wa i waroh ka jingangnud ka jingthrang i. Nei mynta i bha i miet yong ka chnong ka thaw yoh man iwa jong. Ngan am tæ na ka liang nga sa chisien chwa bang kut ai por. Kit bok kit wiang ai phi. Ngait ba wa kani ka por to, um slem ne to i por i phi ha ko u li bet, u li thung phi chi ki hali ki hator. Yoh phi. Em kam i ka jingchait, em kam i ka jingnang. Khnang wa iwa angnud i, wa i pun dep hai por wa i. Tadi tena ne na ka liang nga sa chisien. Khublei chibun i phi waroh ya por kordor yong phi. 1000. Lang bang ni ken doi doi. Katu he u yaran, u sen chrong sen thaw ni, sen chling um. Wa lang bang ni ken. Nga skem len sprang le dang yoh ni, daging ken gwa, man parmen, he jingto u kiri motor, u la wan ni. Ta, i nyuro, kam ong i, lada i man i, kam ki nongchong chnong, u pait jngai, u pait ya ka jingsakhiat, nang bai kam, da ki nongyalam yong i, nga no nong phi, myndoh i. Myndoh i, inu nu jingthang jang nu dong i. Da ngai ka, ngai skema, wa phi kam ki nongchong chnong, wa da yoh kan i, da em le so ka ligi yun, iwa da chong, chna chnong theta, sen chong theta. Tæ man nu ba ni ke, man ka jingkyrkhu i ki, hau yoh u lai chong sa atu cheta, lem slap lem er nu nu le yoh u lai, i por ka mo he chnong re, la le kre nga ar ta ba mi, chita sten ba mi. Katu nu ba ni ke, da poi chpa pha klit, da poi tha yong i. Nga skema, wa kam nongchong chnong, bun sien i kam nongchong chnong, em ka machine bichni anut, uwi buwi. Man em yoh bun sien i, yoh i lorni, yoh bichni. Hayu nu bentar, yoh kam chimet, le kam yong chong yong thang, hayu nu bentar le. I em ka machine bichni anut bai. Da le yong a bo ka jingkyrpad phi, siaw pha. Kira kata, yan ni kita kena wa i yoh jingkyrkhu i. Kam ka ktien jong i ustad. Ong u Blai rap u i kitu i rap da ki ki. God help, help themselves. Tæ i le le kra istom i. Hei nu nu bynta i dang dap dang ping i. Kam u man dap ping tai bitawan. Tæ yong ti ya, wi nongchong chnong. Kam u chini i, ha kini sngi da dap. Ha ki nong i lam chnong, ha u MLA yong i, ha ki waheh yong i. Tæ yong ti ha nu nu bynta, wa i lam i. Kam u nongchong chnong, mem i lam i chong bakla. I lam yow pha yow miet, yei mynto yong chnong tha. Le ti daw, nga kyrpad phi. La wat hawa, pynung nu jinglang, ni yow len. I sang pung em nu nu jinglang, i ya nyar, u mi i khon yong chnong tha i. Hynrei, yow suk ani, ha gnu nu ta pynchong thi i, lem pyntet ki. I krehlang ni gnu gnu i, ya alti, gnu gnu pynyoh kdaw. Tæ ngai skema, wa, leba, ka jingkreh lang yong phi, ka jingsuk ti lang yong phi, wa i nu nu, ka jingangthang angnud yong i, nong i lam chnong. Dok em le yong i, u man ko bai. Uni to u thir snam. Ba yong i ki warep, ki wariang chita shiliang. Jan kynmaw bai phi ki wachong wasa ai ni. Dorbar chnong chang pung po chnong. Khamtam ki wajan hai ni, na dong lichka, dong chnong. Em ki em kper, em bri, em hali chita. Hai po li yor, cham stom ki pli. U la luti, ne bha, wa hai por wa kama ka um. Duk u la ne duk ne ta na, tæ rang na. Haji skit, ne di u chi kasan apa mi tæ po ki, ba mi por yong ki, na duk chi kynta po chi tha ki. Tæ kani, man go ka, ka chinta ko ba, ko yo i, na po chnong i tha yong i. Ko wa u MLA wa em rom yong i, ngai jan waroh de yow phi wa, inu inu jingkwah, i yong i hapoh u chnong ka thaw yong i, jo em u pli u ye wa dua ka chnong i. Kat iwa dua i, hadong kat tin sngi, pu jo em u do i. Duna bhai mi, wa u lokal MLA yong i, chika social media ma. Tangwa i kam u khraw yong awan bun bha iwa da le o, kamwa nai ka ski le, da yut pu yong, da yut pu ski le kma ki yong pre. Da bun sin hi, da reklam ha yung ha yung semen semen. Da le bha pa yong ka yung, ka ne pu yu yong ka yung, ne ka bai yong ka yung. Thaw thaw i kam khon bom yong mit e. Nin tuna i le bha yong ka bai yong pa yong i. Yu dok yow, yu da jngai yow. Em bha yu bai yu pa, aw yu kam pa, le yu kam ka tai. Mo kit ki, yu yung yu ka sat. Tanga le, awa sniaw ini kintien, lung sien na, ne, kmen na, sang bha ya. Awa sniaw ini kintien, wa ong ki bermana la chwa chnai. Mana kali ki le ni snom pi le tena. Ong ki em bha yu yu, MLA pi, kam ma komin, wa. Dei per, dei burom nong, ma komin na. Tanga le, sa kmen na sa kha ya, awa sniaw ini kintien. Tæ boi kam phi nga, wa em ha kani ka dong, ha kani ka chnat, ne wa em ha kani ka pok ka lokal, ha kani ka constituency, wa um yong mit i thaw thaw, ye li bha yong aw. Tangwa nga u ong i pi, i bru na jngai, waroh u yow, i tæ. Tæ nga le nga yow ba yow. Tæ yu yoh hi u ong, yu yoh hi u klam, Blai Kynrad an hi, o the i kyrkhu, o the i kyrdoh, yoh u MLA yong i hi, u yoh dai chit dai tram ni, yoh ye chu u synchar miet synchar bhai i, yoh dong ye yoh ki kam ku da sa tæ yoh, da do u man u kam u Member yong ka chnong, hadooh da man u kam u heh chnong. Trai dan au le yow suk yow tnat yu ka kani. Hadooh kani da em u yei bor. Da le u i ka u ba. U Ngok Blai lang si i ha dooh nu yong phi yong nga le. Yow u dei chait yow u dei tram. Toh du nga samen, toh du u. U le biang u Ngok Blai au. Ngok Blai lang i au yow u dei chait dei tram biang synchar mi char ha. Yow rong ye chu u le ha. Toh du ye. Yow rong i constituency. Rong u ye.